Allar rastar mazé hóros goríyar mesal, uggúa dana lagaiyé fán. Dana íbattú zodi sattán cíñor neile, sattán cíñorot, ek cíñorot zodi 100, 100 gula dóille, hodún óibo? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qabile qadar wal ehtaram, hazrate ulamaye keram, murabbiyan-e ezam, pordar aralot asóde ma ó boin ól, hás gorí Arkanor bahádur juwan ól, mojlisor mazé házir asóde izzotor kabil ulama hazrat ól, aziz toloba ól, Allah pak Rabbul Alaminor lokko lokko, kuti kuti meherbani ar cúkuriya ze Allah pake aziya ekkán madrasar jolsa, ziyan mubarak mojlis, ze madrasa Mahdu Muslihil Umma, ei madrasa, ziyan onorar madrasa, aziya jolsar mazé hádir óibolla, Kuran hadisor hotá fúnibolla toufik diye, Allar hañsé añára beggúne cúkur adai gorí, alhamdulillah. Beci cómoi no, 9ta foijjonto cómoi. Onora bout kiyé mone goríba, asté asté zaiyum deri, waz cúru gorók, ena en hoódde óibo. One cúru óite óite céc ói zaiboi de, oto no faiba. Beci lamba hotá no. Kuran hadis foijjí de híinore samne rakí, duwa ayat, duwa hadisore samne rakí kessú hotá hoi onorattú bidai loiyum. Allar rohomot zodi camele hal ó, íin loi kessú hotá hoi onorattún bidai loibar acá. Allah hoiya fúnoiya dini daiyore amol goríbolla toufik nosib formó. Añára aziya boiccí de ekkán mojlis, ziyanore jolsa hoó. E jolsar program ziyan hoór, yiánor mazé boiyónor mazé faida añárar beci, madrasattún aró. Kiyá hoilé, madrasa zette dami, ulamaye keram zette dami, Kuran zette dami, damir loiyore zodi añára bazi, ette añára yó dami boniyum. Bicéc gorí añárattú héyal gorá foribó de, añára dec sára, gór sára, bari sára, añárattún kessú nái. Decóttu aiccí de ekkán ekkán hool loi, añárar bibi aindóttun, zi aindóttun, ma aindóttun, eggúa gaar mazé hoor accíl de, cúdu burka uddá no accíl. Añára héndilla hodin mozlum. Añára dec sári, gór sári e zaga yiánor mazé aiccí de cúdumattro iman basaibólla. Iman basaitó aiccí de azi 8-9 bosór dóri ói giyói. Iman basaitó aiccílam de yián 1 bosór anik deit accíl, buzá gil de iman basaitó aiccé buli hoi. 1 bosór baade lóti loi, aziya 9 bosór furar gái, e foijjontor mazé ar iman basoiyar dhikká nola. Añárar mosódot sailé manúic nái, mojlisot sailé manúic nái, bol kélar fiilor mazé iman basa de noó. Ekkán sadaran ekkán faraye faraye zodi bol kéla ó, éçe sille sira no zafán manúic ó. E bái, tui muúmen hoódde noni, Ruháingga mozlum noni, iman basaitó aiccóde noni? Bol kélar fiilot no zaiyó en hoidde no, no zaiyó hoilé to manai no faijjum. Añár hotá yián, one bol kélar fiilot zor diyan thík asé. One thík asé mani córiyote ejazot dedde no. Tobe one zodi no mani zor de óile zor. Kintu keçá hottú zai, onottú buzá foittó de, aññí de iman basaitó aiccí de manúic. Aññí hom az hom fañs októ nomaz san de añáttu fora foittó. Cúdu fañs októ nomaz san zodi añára fori faittám, héñtte buzá zaitó de añára iman basaitó aiccí. Añárar manúic ólor bútore suk ola, demak ola, córir ola, matár sul óite théngor nok foijjonto, fottek manúic ek dhoilla, yáni Murung hoó, kafer, mucrik, Hindu, Kiristan, Yuhudi, Nasara, zedún asé hín beggún zendilla, añára yó húbuhú cokól surote ek dhoilla. Kintu añára ar de tarár dormiyanor mazé ekkán forók ói zagói foribó de, yiánot, imanot zaiyóre. Imanot zaiyóre kafer loi musolman loi forók óibo. Allah hoór Kuranot, Sura Mujadala, 11 nombor ayat, Allah hoódde, "يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات." Allah pak Robbul Alamine formadde, tuáñrar bútore zedún manúic ól asó, manúic ólor bútore zará niki iman wala, الذين آمنوا, tará ui tarár uottún, zará niki beiman tarár uottún imandaror Allah pake dam raikké. Tóile sokól surote añáttún aró barik, añáttún aró habil uson, hén óile híba Allar hañsé beci mokbul de yíanor dolil no. Otoso uggúa Hindu, íte sonnor duan goré, ítattún kuthi kuthi thiañ, sundoror mazé añáttún aró barik. Tar mani en no ze Allaye taré beci muhabbot goré yían dolil no. Fote gañçe rastar mazé musolmanor feçottú ói baade fosímmikká uggúa uzaçudda no hái, endilla goríyoré dhoóñr manúic, maccám manúic, thiañola manúic, sokól surote sundorjo manúic, Allaye tuáñre muhabbot goré de yíanor dolil no. Muhabbot goré de yíanor dolil bála ham goríbar toufik ówa foribó. Tói manúic íbar Allaye muhabbot goré de yíanor dolil óibo. Aññí hoitó saidde no, kafer adde musolmanor dormiyanot sokól surote zodi ek óile honodin manúic íbare manúic hoó zade no. Éçe bútore ekkán jinis loi beci bec kom ói zaiboi. Yían óilde iman. گر به صورت آدمی انسان بودی، گر به صورت آدمی انسان بودی، احمد و بوجهل هم یکسان شدی. Zodi sokól surote beggúne mili, zodi sokól surote loi, matár sul óite théngor nok foijjonto ek dhoilla óile, hétte íbare manúic hoó zaito buli Abu Jahal adde Nobi Muhammod dini zon ek ói zaito, honó forok no táito. Abu Jahal loi Nobi Muhammod loi honodin borabor no. Ítarar mazkáne forok imanor, imanor mazé bec kom. Abar ayat íbar mazé yárfore zai arekkán hotá hoór, hoóde iman walar bútore ar hodin bec kom asé, ín honnín? والذين أوتوا العلم درجات. Iman walar bútore abbar ar hodinor dam uçíbo. Imandar elóm sára, imandar elóm ola, imandar zará elóm ola asé, tarár dam Allah pake, iman wala thík asé, elóm sára ódde óile elóm sára íbar uottún elóm olar dam raikké. Tóile kafer, musolman, forok ki? Allaye dam raikké musolmanor. Abar musolmanor bútore elóm ola, elóm sára, dam raikké elóm ola. Allah hoódde ze elóm ola adde elóm sára zará asé, tarár ói elóm nái de íba loi honodin borabor no. Allah Kuranot hoór, sura Zumar 9 nombor ayat. Allah hoódde, قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Elóm ola adde elóm sára, الذين يعلمون loi الذين لا يعلمون tará loi honodin borabor no. Borabor no mani elóm ola zará asé tará thulki mare, istiri ola bazu gat de, uitará than ola gat de enne, éçe forok de no. Forok kiyót? Yíano boyan gorí der Allah. Sura Fatir, 28 nombor ayat. Allah hoór, إنما يخشى الله من عباده العلماء. Zará niki elómdar, tará Allare dhoora. Elómdar zará no, tará Allare no dhoora. Bec kom ói zaiboi de, dhoora adde no dhoora. Tóile elómdar adde elóm sára bec kom. Elómdaror mortoba ekkán no, أوتوا العلم درجات. Ekkán no, hodún raikké, والله أعلم. Edún dorojat asé buli hoódde, dam raikké hoódde cúdumattro karon ekkán. Yían óilde ulamaye keram zaráre elóm diya giyé, tará oboicco Allare dhoora. Yían olla tarár mortoba edúr, edúr raikké Allah pake. Tóile abar elóm sárar bútore mumen boni, kalimawala ói, somazot táki baade Islam falon no goródde adde Islam falon goródde éçe yó bec kom. Éçe bec kom mani musolmanor farat táki musolmanor dhikká udda no sole, saile fuñzi fusar gorá foré. Ó bái, tuáñr nam ki nam? Fai félaiye, zagói se. Tor nam ki nam? Hóde Abdurrahman. Ó, tui de musolman falla Abdurrahman. En hoi buza zadde. Sokol surote saile honodin musolman de yián buza udda no za. Mumenor bútore endilla hodin beelomi asé. Beelomi mani en hoidde no ya. Ingrazit hotá hoi zane, íbare yó elomdar no ho. Allaye Kuranot elomdar hoiye de hare? Cúdu elmo din wala. تفقه في الدين. Dinor buz zattú asé, ei íbare hoó de elomdar. Ingrazit hotá hoi zanon, injiniyar on, doktor on, وہ علم دار نہیں ہے. Elomdar yián no, íba to zorurot fura goríbolla cíkke de yián. Sadaron moron foijjonto íba yián loi ayaci gorí faribó de. Elom hoó de yián Allar hukum ziyán asé yián óilde elmo din. Ziyán foros, yián Allar hukum de, uán de zorurot, taile bala, no taile Allaye yó sual no goríbo, maincé yó no hoibo, maáccaf kano no hoibo. Endilla ekkán elom, yiánore elomdar no hoibo. Duniyait zorurot fura gorí faribó de dur. To hoilam de, mumenor bútore iman wala ói bade yó Islam falon no gorer de zara asé, tarare loi abar elom no tái bade yó fañs okto nomaz fori fori Islam falon gorer de, mosóit modrasare muhabbot gorer de, tablig loi, din loi fori roiye de, ítarar dam, uitarar uottún Allah pake raikké. نہ کالے کو دیکھے، نہ گورے کو دیکھے، پیا جس کو چاہے، سہاگن وہی ہے۔ Ei mujlis dinor hamolla kobul goré de udda hare hoi faro na ze, ebbe ziba hala wa, ziba gorib wa, ziba façaiya wa, ibare kobul goré de Allaye. Yián mani Allaye ibare muhabbot goré de na ki déi no fare de? Muhabbot goré de yiánor dolil, bála ham goribar toufik wa foribo. Toi bade, hiba zodi hala óite óite hala Habcir moto óile yó, Belale Habci, en hala ói bade yó Allah muhabbot goré de tolla, óite óite ekkuare Baitullar muazzin boinné, alhamdulillah. Hozrot Belal rodiyallahu anhu moidane hácoror mazé Rosul sallallahu alaihi wasallamor guñrar legam dóri age age thanibó de íba bole Hozrot Belal, alhamdulillah. Éçe hono hala buli hoi ibare no olode no, hala buli hoi ore ibare Allar umma grina goitto buli eto tobka in no dito. Ei hísabe somazot bollokor zedún así, añára mone gorí de Allah añáre rahám goijje, zer fotínno sorit di faijje de bole Allah salziri gola diye hor, hode Allah salziri gola diye de hode ya. Bála óiye de bole Allah muhabbot goré de. Yián muhabbotor dolil no. Añárare cánti di di, añárar ducmon ókkole dinottún, dormottún keéngorí dure gorí félaiye son. Ó bái, ekkán buz lowa foribó. En hono bosór asé né kemfor mazé, ze bosór kemfo no fure? Házar házar gór ol furer de añárar nozoror uore. Kiyólla furer de ín? Ín Allaye fura bad de. Kiyá? Ek dáiyoré furai, arek dáiyoré cíkka dibolla. Zedin gór foijjé cófulla hára, hédinor foroddin attú rait bór gúm no dóre. Báfir de cúde sinta gorir de. Allah, ei furafuri yián loiyóre guñça koume zate cíkka lo, en hoi mone mone báfir. Kiyá? Ítararé furaiye, añáráre furaito hoton. Kemfor mazé ekkán gór dóille guñça céc, en no nize? Éçe to aññí furiyó zaiyót fari. Duniyar hayat yián ó bái, olfo hayat yián loi akérator sirostáyi zindigiré thík gorí faron, hayat yiánor dam asé de. Ar noóile hono dam nái. E juwan bái, fote gañçe, rasta rasta, añára bole iman basaito aiccí de. Iman basa, Arkane zararé loi fohór goitto, Islame zararé loi fohór goitto, e juwan ín aziya zuwa kéla, bol kéla, bibinno oboida ham olor mazé fori roiyé de óile, añárar ar fohór táibo né? Ósombob. Etolla mor báiyain, añárattú aijjó cómoi asé, añára Islamoré dóri. Añár moksód ín no, añáre mouzu diye de ín no, ikká zaito saidde zun zun. Toó Allah pak Robbul Alamine elomwala zará asé, Kuranwala, ítarar dam raikké, raikké hoité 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 hoddúr tuillé hoi faro na ze? Hoddúr tuillé hoi faro na ze, yíñot raikké yá hotá, yár age eddúr hoi. Elom hoddé yián, elme Kuran, dini elom. Yián fori bade dami bonibo de no, foribar cólloti dami. Foribar cólloti dami, iba. Uggwá hadis sunai onoráre, háli hadis okká lamba mikká fuinno. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فوالذي نفس محمد بيده ما من متعلم يختلف إلى باب عالم. Rosul sallallahu alaihi wasallame kosóm hái hoódde, ó zator kosóm, ó Allar kosóm, ze Allar kobzai kudurotor mazé añí Muhámmodor jan asé, e Allar kosóm hái hoódde, "ما من متعلم يختلف إلى باب عالم." Eén honó honíkiye nái, zibáye añí elóm nozaní, tobbotí ada kulhuwalla nozaní, gusólor foros, uzur foros nozaní, añáttu to iín cíka foribó, eén hoói elóm cíkibó de endilla honíkiye nái. Hoóde añára así de, táile, "إلا كتب الله له بكل قدم عبادة سنة." Zodi héndilla táadde óile, e añçi añçi kodom mari mari alemor dorbarot asá zawa gorí elóm cíker de íbaye ek ek háiyor mazé ek ek bosóror ebadotor sóab faibó. Ek ek háiyot ek ek bosóror ebadotor sóab. Rosúl sallallahu alaihi wasallame ene no hoó, kosóm hái hái hoiyé. Tóile zará elóm cíkibálla añçi añçi alemor dorbarot asá zawa gorér, en óile ítara óilde talibe elóm, elóm talac goittó aiccé de fuain. Ar zará tobligor mazé rasta rasta, mosóide mosóide, gaiththí handol loi loi tobbotí ada kulhuwalla cíker, ítara yó elóm cíkito neille de no nize? Ítarar uore yó misdak bonibó hádis ibá. Kiyá, ítara yó talibe elóm. Hén óile elóm cíkibálla bair óiye de aijjó cíkka uddá no. Neille de háiye háiye zodi ek ek bosóror ebadotor sóab fadde óile tará dami óibo né bedami óibo? Dhoóñr gorí hoó ze onorá, ekká gorí. E, dhoóñr gorí hoité hoité úçe fúna za hán, ar maikottu abas ibá eçé za. Dami óibo né bedami óibo? Dami óibo. Dami óibo, oboicco dami óibo. Ekkán no fozilot, aró hoiyé hádis ibát. "وبنى له بكل قدم مدينة في الجنة." Ek ek hái mari mari elóm cíkito aiccé de alemor dorbarot, ibálla ek ek háiyor mazé jonnotot Allah pake ekkán ekkán cóhor toiyar goríbo. Ekkán ekkán cóhor. Yar baade, "ويستغفر له من في الأرض." E Allah pake zominot zedún jinis Allah pake banaiyé, banaiyé de éçe bútore, "حتى النملة في جحرها." Gator bútore fiyara asé de, masór doriyar mas asé de, Allah pake zedún duniyar jinis banaiyé hín beggúne, e manúic ibá zibá elóm cíkito giyé, manúic ibáre guná maf goríballa forictá ókkole estegfar goríbo. Tamám jinis estegfar goríbo. Hoóde huzur, tamám jinis hontú golaiyó? Ulamaye keram ókkole buzíbo, mon, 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 mon hoódde íba ene lofzó cóñço de, mim nun zobor mon. Mon, ma, amma, lofzon mufrod, manon jama. Gura duniyaire golai fara de íba óilde mon. E duniyat zedún jinis banaiyé beggún estegfar goríbo de, alhamdulillah. Tinnan. Sair nomborot de, "ويمسي ويصبح مغفورا له." E manúic ibár amol namattún, are ma, házinna binna dui thaim, házinna binna dui thaim manúic ibár amol namattún guná asé de hín musát tákibo. Amol namattún guná musát táibo dini dui thaim. Fañs nombor, yián aró cúsongbad. "وشهدت لهم الملائكة بأنهم عتقاء الله من النار." Allah pak Robbul Alominor forictá asé de, ze forictáye añáráre no banaito mana goijjíl, e forictá ókkole bóle Allar hañsé gobá dibo, Allah, elóm cíkito bair óiye de ítarare jahannamottú nazat gorí félai de yíanot añára forictá ókkol beggún gobá tákilam. Hénot de óile ítarar dam hom na beci? Beci. Foredde ela dami inde. Foijjó óile ka? Uggúa zodi mutaallimor zodi endilla ó, cíkoinna cágiritor zodi endilla zodi fozilot ó, foradde íbar dam hoddúr óibo? Íbar dam hoddúr óibo? Yíanolla aññí hádisor ek tukura boyan gorí céce. يا معشر العلماء, kiyamotor din Allaye ulama ókkolore dhak dibo, alemor fathi. Ó moloi ókkol, zará niki injut sóri gorí faribá de yó, bazumalor doánot sóri gorí faribá de yó, modorasar mazé fonná forai forai, 5000 thiañ, 6000 thiañ loi 3 mac 4 mac baki boi táikila, tuáñrar lla cúsongbad, ó moloi ókkol. يا معشر العلماء, ó ulamar jomaat ól, تميزوا بينهم. Duniyar manúic beggún loi tuáñra alok ói zogói, alok ói zogói. قد غفرت لكم، انطلقوا مغفورا لكم. Tuáñrare añí duniyar mazé ene sóori goráilam de no. Modorasar mazé 5000 thiañ loi ende búa goráizilam de no. Tuáñra azi añí rohmot gorí tuáñrare maf gorí dilam. Añár mogfirot loi tuáñra jonnotot zogói. Jonnotot zaibolla oral dibo de Allar mogfirot loi, alhamdulillah. Tóile alemor eto mortoba. Alemor dam óite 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 hoddúr ói zagói bóle, Kuran wala zara asé, tarar dam óite óite hoddúr óde. Ahare, dekí diba moloi sáb, asóle no. Híba ye Kurane bora, híba ottú dahá zadde riyal. ہر لحظہ ہے مومن کی نئی شان، نئی آن، گفتار میں، کردار میں اللہ کی برہان۔ یہ راز کسی کو نہیں معلوم کہ مومن قاری نظر آتا ہے، حقیقت میں ہے قرآن۔ Ei ulama ólor dam óite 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 Allah pake dur raikké de. Uggwá hadisot ekkuare tarare Allar hás hor. Ibne Maja Shorifor rewayot, 215 nombor hadis. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: "إن لله أهلين من الناس." Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, manúic ólor bútore añár Allar hodin hás egena asé, Allar hodin ahal asé. قيل من هم يا رسول الله؟ Sahabaye keram ókkole fusár gorér, ya Rasulallah, tara hon? Allar hás hodde, Allar egena hodin tara hon? En hoiyé mottor Rosul sallallahu alaihi wasallame juab dedde, هم أهل القرآن. Bismillah. Ítara óilde Kuran wala. Kuran wala Allar hás, Allar ahal, in Allar egena. Hénodde óile tarar loi zodi añára somporko gorí, ene niyom asé de, zinda ólor loi zodi somporko goré, moraiyó ziañta ói zagói. Ulamaye keram zinda, madrasa zinda, tablig zinda, iman basade zaga zedún asé, in beggún zinda, in loi zodi añára bazi, moraiyó ziañta ó. Buzíbolla onorar ekkán mesal di. Tren sinóne ze tren? Tren mani relgari hoó deri. Inor mazé sakka takka asé né? Gerat nán noni? Alok, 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 uggwá uggwá kamra. Éçe asé de cúrur ziyán bos, cúrur ziyán ege asé, kamra asé. Yíanor mazé draibar boiyé, mecin óiba, beggún óiba. Fisór gínor mazé nái. Ekzone dhak de, "Ó bái, uçó, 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 hoçé zaitó?" Hoó de, "Dháha zaibou de." Dháha zaibolla beggúnore dhaki dhaki tulé, tiket kaçér. Ene hoó, "Hoçé uiththó eçé?" Mor agi ekkánot tuiltó soódde, boóñt dibolla. Hoó de, "No uiththé ná," buli hé bola zori tulí féla. Thík thaim zeéñtte óiye, tren sáribar thaim. Fúañre fúañre draibar mumor ganot uçí, estart diba de, suan zeéñtte dóijje, fisóttun mora mora accíl de íin, aní aní ziañta ekkán injil ola asé de, yíanor mazé kuñça lagai diyé. Lagai diyé ar, ó uán ziañta de tálla, yían sáriba de, fisór gín mora íin zehón kuñça lagai diyé ziañta gán loi, ela ziañta gán ze durot Dháha esteconot foóñsoi, mora híin ó ziañta ói hoçé foóñsoi? Ódode Dháha esteconot foóñsoi. Kiyá? Ziañta loi ki lagai diyé de? Kuñça lagai diyé de, somporko diyé de. Añára yó zodi, zará añára así, añára mora, añára hodin morar moto, añára hodin kessú no zaní, Allar hañsé ki loi basiyum, hono acá nái. Añára zodi ulamaye keramor loi zodi somporko di fari, muhabbot gorí fari, oboicói añára yó tarar moto zinda boni, tara zeçé zaibou, añára eçé foóñsiyum. Yían óilde muhabbot. Uggwá hadisot asé de, sairgán ofar di. اغد عالما أو متعلما أو مستمعا أو محبا. Óile alem bono, jahannamottú basiba. Óile cikoinna bono, jahannamottú basiba. Óile aleme hoódde íin hunoinna bono, etteyó jahannamottú basibá. Abbar zodi yián no faroddé óile, hom az hom muhábbot goróinna bonogói, etteyó jahannamottún basibá. Ela hoódde, "فلا تكن الخامسة." Fañs nombóror gán no boinno. Fañs nombóror gán bonodde óile فتهلك, halak óiba. Fañs nombóror yián ki? "أن الخامسة أن تبغض العلم وأهله." Fañs nombóror yián óilde, zara ahle elom, elomwala asé, ulamaye keram, ítarare loi dilor mazé bugz rakon. Cúdu dilor mazé ekkán grína rakon. En ói, ó bazi no hoóis, sira moloi ókkole zalat de, sañda moloi. En uggúa no hoóiya, eddur grína gan raikké dé cúdu. Ín moloir hotá ar íba así, en hoódde íba ya. Halak óibolla ar kessú no laibóu, yíane kafi. Muhábbot goródde óile, héttei notija ki óibo? Muhábbotor notija ki? E sombonde onore añí hádis Kurán di buzáite lamba óibo, ísafe baikká gorí eddur hoói muhábbotor notija. Onora uggúa Hozorot Asiyare sinó né no sinó? Dhoóñr uggúa pegamboror bou no nize? Ói bolo ba. Pegamboror bou né, dhoóñr kaferor bou? Kaferor bou, Feraunor bou. اللہ اکبر۔ اہلیہ لوط نبی ہو کافرہ، زوجہ فرعون ہووے طاہرہ۔ زادہ آزر خلیل اللہ ہو، اور کنعاں نوح کا گمراہ ہو۔ E Bibi Asiya duniyaittún jonnotor tiket loigiyé, ei jonnotor tiket loigiyé de yiánot ulamaye keram ókkole beci karon lekké de, ere bútore ekkán karon yián, yián óilde Musa alaihissalatu wassalamore kulot loi baade, ó zollat ókkole zeéñtte zora di felat, endun loi baade sóço táite uggúa sóço bacca sundugottú loilde, hen thaimor mazé cúdu en hoilde, añttún fua ibá muhábbot lage, ibáre ekkáno háitto. Ibá nobi óibo de hoiyúdde no fare. Éttelóti muhábbot lage, eddur hoiyé de cúdu. Eddur loiyóre jonnotor tiket fadde óile ar uggúa muhábbotor karon dahái. Sura Kahaf. Ashábe Kahaf zara asé, ítarar hotá ar. Gat kuriyóre iman basaibólla goillíl goi de ín Allahwala no ni? Ín beiman kene óibo? Allahwala, iman basaibólla gat kuri giyói de, goillói de meçir bútore. Ítarar hoó de Ashábe Kahaf. Gat kuri goillói de juwan ol. Tarár fúañti uggúa sáñti diyé dé, muhábbot goijjé dé uggúa kuñur, kutta. Allah Pak Rabbul Alamine kiyamotor din bóle kutta ibáre cúdu imanwala, Allahwalare muhábbot goijjé dé yiánolla, e kutta ibáre manúic banai jonnotot dibo. Alhamdulillah. Aññí zeddur gína manúic óiyum, kuñurottú to no, kuñurottú nare tohón aññí hóraf no. Éen óile aññí zodi Allahwalare, ulamaye keram ólore, mosóit madrasare muhábbot gorídde óile, uggúa kuñur zodi muhábbotor dara jonnot fa manúic boni, aññí zodi ulamaye keram ólore muhábbot gorí fari, dini fotišthanore muhábbot gorí fari, héen óile to oboiccói Allah pake añáre jonnot dibar hotá, garanti. Keén hoó ze, farim né, incállah? محبت ایک عجیب شے ہے۔ One muhábbot tán zomaiso age dinor. Oboiccói onottún muhábbot yián aibó. Alemor muhábbot nai de, étalla to jumot do nosib no. Zodi buk zora ke, étte ki óibo? E sombonde zaiyóre onore ekkán hotá funaito óile, Bolam bin Baur, zibá Hor Musar birudde dua goijjé de, Bolam bin Baur hoó de ibá mustajabud dawa. Éen uggúa buzurg ói baade yó, uggúa Musa pegambor loi cúdu matro biyadobi goijjé dé, muhálefoti goijjé dé, yián Allah, ói kiyamotor din bóle ibáre kuñur banai jahannamot dibo. Uggúa Allar woli ói baade kuñur boni jahannamot za foredde, Allahwalar loi biyadobi goijjé dé tolla. Uggúa hádisot asé, hádis uggúa mazé asé dé, zodi honókiye Rosul sallallahu alaihi wasallame hádisot boyan goré, ze honókiye zodi ulamaye keram zara asé, Allar woli ól zara asé, tarare loi zodi honó biyadobi, sorasori zodi biyadobi goré, hétte Allah pake bonda hín loi, bonda híbar loi zuddó goríbar elan gorí de. Allah pake zuddór elan gorí de. Ekkuare héndilla ekkán jinis. Kintu muhábbot goille eçé hottún lafe laf, lafe laf. Honódin hoti no óibo. Cúdu matro olfo olfo sohbot faile uddá ói zaibi. یک زمانه صحبت با اولیا. Alhamdulillah, onorár modorosat zibá añárár mufti sáb huzur, Hazratul Allam Maulana Idris sáb, hafizahullah, damat barkatuhumul aliya, Hazrat e zaga iánot asé mani onorár beci boro kismot, eto boro alem táki, etor modorosa táki, ián mazé aiyóre zodi añára tarár suhbotot, taráttun mocuwara, taráttun hono dini hamor mocuwara, góror femilir mocuwara uddá taráttun loon dorkar añáráttun. Kiyá? Góror uçánot mazé zodi ettór alem fori roiyé, kintu añára zodi taráre fiddot diya naijja buza zara, mujlisot manúc hom óiye. Ián fura zongon accíl, óiye motamuti eddúre kafi. Tobe zaga ián nuaron accíl. Muhábbot dahá zaito. Buza zadde onorár dilor mazé acá gorí muhábbot homi giyói. Ó bái, añárár ducmon óle matár uottú nisé así loi loi, añáráre dinottún dormottú duré gorédde. Ián faiyóre añára din dormottú duré no óiyum. Añárár aiyédde nosol guragara zin asím beggún Kiristan ói zaibói, zodi añára eéngorí din dormoré fiddi boi roiyí de óile. Allár waste dinoré muhábbot gorí. Iár fore onorár hañsé ayat foijjí de, ere bútottún ar uggúa ayat. Íba óilde Sura Bakarar ayat, 245 nombor ayat. Allah hoódde, من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. Allah pak Robbul Alamine Kuranor mazé dhak dedde, ze honókiye zodi Allár hañsé zodi korode hasana de, korode hasana mani, hozzo mani, ezzonor ezzone udár de dibar. Te Alláre hozzo dito hoódde mani Alláre udár dito hoódde. Udár kiyólla hoiyé? Udár hoiyé de udár hoódde íba no di fare né? Abbar hámaka di fela fore, garanti. No dile fulicoré bisar diyóre, mazire, hed mazire bisar diyóre loi fare. Endilla hámaka garanti di felibo de hotá iánoré buzáibolla Allah hoiyé de koros do. Allar rastar mazé ze honókiye koros dibo, duniyair mazé honókiye zodi 500 thiañ koros dile, héntu zodi matro 500 thiañ zodi 1 mac baade gosai dile, cúd óibo né náki koros óibo? Cúd óibo. Allah pake formadde, tuáñra ziín Allar hañsé koros diba, iín ekkán no, ekkán diba de ián faiba de no. فيضاعفه له أضعافا كثيرة. Iánoré Allah pake barai barai, barai barai dibo. Tofsiror mazé lekédde, Uhudor far foriman dibo, alhamdulillah. Hóde Uhudor far foriman endilla goni ki 1000 gua thiañ di, íba bóle Uhudor far foriman dibo. Moloi ókkole gal maredde no, gal ka maitto no, buzibolla Kuranot di diye mesal. Mesal lolo. Sura Bakara, 261 nombor ayat. Allah hoódde, مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مائة حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. Allar rastar mazé hóros goríyar mesal, uggúa dana lagaiyé fán, dana íbattú zodi sañttan cíoñr neile, sañttan cíoñrot, ek cíoñrot zodi 100, 100 gula dóille, hodún óibo? 700. Tóile uggúa dana lagai, alugula lagaiyó de uggúa fosá, zibáre sibile mottor gondo uçe, guor bac uçe. Endilla uggúa ekkán sara loi lagaiyó de fosá alugula, 2 mac baade lal lal kesa kesa háito mone hoó de endilla, 1 kezi, 1.5 kezi dóraiyé de hone? Endilla uggúa dana lagaiyóre zodi edún cíoñr ne goitte nizore nize dhufai felai, Allattú mone hoó de ehón thaçal mari, fura di, gari dórforai dórforai, garir toledi, e dóronor goríyore Allah pakottún añáre gozob dito mone hoó de, héndilla ekkán gozob, Allattún uiththé de ekkán guccá, yián añár uore estemal gorí farileyó, yián nogoríbou, yián fani ói zaibou, cúdu mattro sodka goríle. Sodka gorar duara añár uore ekkán Allattún guccá uiththé de, guccá yián fani goríbou. Ar ekkán ki? وتدفع عن ميتة السوء. Góror kune kune añárar bafdada ól, añárar bolokor mazé beci manúic dehá zar, boiyare mari, batace mari, agamuta ódotoi góror kunor mazé 10 bosór, 15 bosór foijjonto goijjai. Hospitale hospitale duñri duñri, sára rait guzori guzori, lorhorai lorhorai, beijjitir morattún basibou cúdu mattro sodka goronor duara. Sodka goróddé óile Allaye endilla beijjitir moutottún basaibó hoódde. Tóile sodkar mazé dhoóñr dhoóñr diyan ufokari laf, yattún aró boro laf ar nái. Ar ki tuaibá? Hoódde huzur endilla óile, one gozob azab aiccé baade ki hoó, moribar cómot, inde moribar thaimor hotá hoódde. Íin yá goijjúm. Hoóñtte lorhorai diya, añár bappáttu bicí biyaram de, ekká dua goró na. Dua goittó ainné dé 500 thiañ, kintu gura alfua dó, ma diya aiccé dé 50,000 thiañ. Yían ettú yó dó dé konjus. Otoco Allah pake sodka hoódde yíanor dára cefa, Kuran guna nazel goijjé dé cefa. Sura Fatihar 25 cán special nam asé. Ér bútore ekkán nam Suratus Shifa. دوا اس سے، شفا اس سے، نہ شافی دوسرا پایا۔ حکیموں کے بھی نسخوں پر ہو الشافی لکھا پایا۔ چار قل پڑھ کر کسی بیمار پر دم کیجیے، دیکھیے پھر فائدہ ملتا ہے کیا قرآن سے۔ Kuranottún ze cefa asé, e cefa uggúa homeopathic ocúd de dua lota fota, itar daiyarir mazót dó leká asé de, huwa shafi. Huwa shafi mani cefa gorér na hon? Allah, yían ere itar kitabot dó leká asé. Etolla, e cefa hoddé yían Allah, zodi añár moronottún, beijjitir moronottún añáre basaibó hoddé, cefa faibó de cúdu mattro sodkar dara. Góror lor hoódde báiyain zedún biyaraimma asó. Allahu Akbar. Háli maiyafuaindóttu bicí biyaram aró. Hospitalot ma maiyafuain bicí né morotfuain bicí? Ar zaga ba zaga. Hospitalot saileyó furaiya, bazarot saileyó furaiya, futkátot saileyó furaiya. Éçe kiyólla maiyafuain hoddin aga guraká bicí hon óibo? Bicí bák hospitalot bicí. Beçiyaindóttu biyaram bicí. Bicí de, etolla tói tarare sodka beci goittó hoiyé Rosul sallallahu alaihi wasallame. Rosule hoódde, maiyafua, sodka beci gorí gor, tuáñrare añí jahannamot deikkí. Añí jahannamot beci beci deikkí de maiyafua ól. Rosule hoódde, sodka goró goi, bec gorí sodka goró goi. Sodka goríbar hókum beci cá maiyafua ólottún. Kiyá ítarattún biyaram ciyaram beci, musibot beci. Ar íbaye zamair ekkán hókukatoré tolfi goijjé dé beci asé. Ar íbaye lan tan beci goré. Lamba hádis onoráre baiththá gorí hoiyí dé hotágan Rohingya bacá. Mor maa bóinain ól, cómazor mazé zará así, añárattún yián héyal gorá foribó dé, añáráre ze Rosule alok goríyoré hoiyé buli hoór, asóle maiyafuallór kolóbo norom. Ítarattún mosóit modorasár muhábbot beci. Uggúa uggúa zodi háfezor maa de alemor maa bonibólla arzu asé óile, hámmaká mosóit modorasa ziín asé, íinor mazé zodi one modorasár jolsar mazé añáttu uggúa alem óibolla, añáttu uggúa háfez óibolla aññí muhábbot gorí. Arobi elóm bicí moóñga noó. Mastor banaibólla zodi one dua goittó dilé 5000 thiañ diya foribó dé, kiyá peraibet fora oddó 500 thiañ noó ni? Arobi elóm hoóssa. One zodi éçe 1000 thiañ di feçáile yó, onottú uggúa alem toiyar goríbolla muhábbot gorí di feçáiyo. Cómazot asó dé ítara arí. Otoco Islam yián maiyafuallór dára foillé dé beci bák. Islam yián maiyafuallé beci soillé dé asé. Itihas sakkí. Éçe bútore gozuwaye Bodorot, gozuwaye Uhudot, Rosul sallallahu alaihi wasallame sanda goittó bair gorí diyé sahabaye keram ólore, zuddór saman ólla. Héçe uggúa maiyafuar góthona hádisor mazé asé, aññí ódde Rohingya bacár mazé hoóir, cómoigan hom dé etolla. Baki daháito sanda goittó zara zara giyé, foittek zone sanda ól der. Ar uggúa maiyafua nammuk kala ói uggúa gura masum loi boói táikke. Híbaye hoódde, aháre, eto din baade Rosul sallallahu alaihi wasallamor hókum falon goríbolla ekkán mouka failam. E moukagan ken hára diyum buli hoói. Zamai yó nái, zamai cóhid ói giyói. Asé dé uggúa dudor zadu. Íba bóle kulót loi Rosulor dorbarot zai Rosul sallallahu alaihi wasallamore hoódde, ya Rosulallah, añáttu kessú nái. One sandalla di feçáiyo, añáttu zehón kessú nái, dibolla kessú nái dé etolla añár uggúa beci muhábbotor dudor zadu onoré aññí dibolla, sodka goríbolla aiccí dé. Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde bóle, tomacá goittó aiccó dé na? Tor fua íba hone sólibo? Zuddólla saman dóra gorédde, tor fua hone sólibo dé? E maiyafuaye ki juab diyé hoór na ze? Maiyafuaye hoódde, ya Rosulallah, añár fua íba onoré sólibolla didde noó. Onoráttun tir aibó dé, tir sólibolla, ziyán onoráttun dhal aibó. Ekkán dhal no de né, tir sólibolla, tir sólibolla dhal aibó dé. Añár fuaware dhali caippá bebohár goródde óile, onor gaar mazé ai foribó de tir iba, añár fuar gaat fori añár fua mori zaibói, one basiba. Hénot dóile añár fuare dhál banaibolla onore didde. Dudor uggúa, dudor sadu, e muhabbotor fut. Zodi sahabaye keram ólor bibi ainde zodi Rosulor dhál bonibolla, dhál banaibolla di feladde óile sodka gori, añárattún goror mazé hodún hoor, 10,000 tiañ di zura hoor loiyé hoile, íinle abbar talto bonor ede beraito noza, ebbar giyé hoile. Hode íinle foila gilam, íin deki felaiyé ngo. Furan ói zagói. 10,000 tiañ di kinno de, ekbaror mazé furan. Kintu kona 1,000 tiañ zodi Allar rastar mazé dita, yián onolla basi táito táito, yián kiyamotor din Uhudor far foriman dito. Yián zodi nodile ken óibo uzur, en hoódde óile, otoba dile ki óibo uzur, laf ki óibo, en hoódde óile ar uggúa hádis sunai. Buhári Córifor rewayot, 1442, 41 nombor hádis. E hádisor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, Hozrot Abu Huraira rodiyallahu anhur rewayot. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من يوم يصبح العباد فيه إلا ملكان ينزلان. Zehono uggúa bondar hañsé, uggúa maincór hañsé, fottek din Allar fokkottún, especially fottek din duwa duwa forista nazil ó. Howa? Duwa. Ere bútore uggúaye ekkán duwa goré, ar uggúaye ar ekkán duwa goré. Uggúaye ekkán duwa goré de honnán, ويقول أحدهما: اللهم أعط منفقا خلفا. Ó Allah, madrasar mazé jolsá óiye, maiyafuwa ibáye saito bóli hoor kini faitto, saito bóli zuta kini faitto, saito bóli yián loi bout kessú zoma gori faitto. Allah, yián no sai baade 1,000 tiañ madrasat sodka goijjé goi. Allah, 1,000 tiañ yiánor mazé, yiánor bodolat ibár zedún fuain-suain asé, ibár zedún mal-sombotti asé, ibár zedún amodoni asé, ibár zamair zedún ocanti mosibot asé, íin beggúnor mazé Allah mosibot dur gorí di, malor mazé borkot de. Borkot dibolla, borkot óibolla dua goré. Hone goré de? Foristaye. Moloi sábe dua goríbo de yián 50-50, kobul óito fare, no óito fare, garanti nai. Kintu forista dua Allaye kobul no goré de no nize? Garanti goré. Hénot dóile foristar dua zodi Allaye garanti goré dóile, moloir agottú foristaye gorí fela dóile, malot borkot óibo buli hoó. Hén óile hámaká gorón dorkar. Hoito malot borkot mani, "Uzur, añí eto bosór di aiyír de, 10,000-ottú 2,000 dile ar 8,000 táa de, éçe de 11,000 no?" Enogga sual. Borkotón mani sal siri baade uottún uggúa uggúa topor topor sole bosta foron no. Borkotón mani 8,000-or mazé 10,000 ón no. Borkotón mani 13,000 tiañ betonot 14,000 tiañ ón no. Borkotón mani onottú ekkán ar edda hottún dóñr ekkán bifot óibar asé, onor fua uggúa dóri loi zai, kidnap gorí loi zai, 2 lak tiañ kuzibar asé. Héen zodi nosibot táa dóile yó, Allah pake 1,000 tiañ, 2,000 tiañ sodka goijjé de yiánot, óça hottún mosibot yián dur goríbo mani, buza zadde 1,000 adde 2,000 tiañ tái 2 lak tiañr laf óiye. Laf endilla gorí óibo de. Ar uggúaye ki hoó? ويقول الآخر, ar uggúaye dua goré, اللهم أعط ممسكا تلفا. Ó Allah, ibáye none nodi nodi sibi dóri raikké de. Allah, ibár zedún mal sombotti asé, ín beggún dóngco gorí de. Dóngco gorí de en hoilé onor fetittún uri zaibói de no. Onottú zaiyóre diyagói foribó de. Keéngorí? Onor fua uggúare bóle uçé fulice bañdí aijjé. Sairkel surot dóra háiye de, 20,000 tiañ di súrai anogói, aró 12,000 tiañ hozzo loi, 8,000 tiañ fetittú loi, cúddor áte gosá diba goi de, uri zaibói de no. Yián óilde dóngco óibar dua. Moloiye goré de náki foristaye? Foristaye. Tóile foristar dua zodi garanti kobul ó, borkot óibar dua zodi añára lage, abar oçá hottú hálakiyotottú zodi basibálla zodi lage, añára zodi salak húciyar ói, oboicco añárattú gorón dorkar. Abar oçá hottún ulamaye keram ólor fazail, ítarar fúañti somporko gorón mani, tarare muhábbot zahér gora foribó. Onottún muhábbot asé de yián, tiañ, fucá, modot, sodot, inor maiddome zahér goró. Yián óilde muhábbotor dolil. Otóba añárar maa baf, dada dadi, nana nani koborot giyé goi, tará koborottú saáita, aháre, aññí góror mazé añár fuaire aiccí, añár bafere aiccí, añár báiyere aiccí, eduk gún eri ailam, añár koboror mazé e obostá, itará de no zane. Añálla zodi 500, 1000 tiañ zodi tará Allar rastat sodka gorí fathaito, gura duniyaittún aró beci kúci laito, añár azab ekká hálka óito, en hoi acá gorí gorí saita, koborottú saita. Zodi di fethaile, tará en kúci ó, gura duniyai le, duniya dile zeddúr kúci óito, yáttun aró beci kúci ó. Allar rastar mazé zodi 1000, 500 di tarar name sodka goródde óile. Hóde huzur, bidecóttun honíkiye zodi tiañ di fetha foré en hoilé, one zodi tiañ kúzo, baba, añáttu tiañ lager, añálla 5000 tiañ di fetha en hoilé, oba bikec nombor den no hoibo? Hoibo. Bikec nombor sára, bengó sára, onolla tiañ di no faribó, sombob uddá no. Hé noóile, ói zará bidecót giyé goi, bidec mani kobor, e koborot giyé goi de itará, asól górot giyé goi de, añára bidecót de. Añára duniyair uore asé mani ehón añára musafer, añára bidecót. Itará asól górot asé, itará hámaká itarattú tiañ laibó, tiañ añárattú lade náki Soudi Arobottú lade? Añárattú lade. Itarattú yó tiañ lager, añárattú kúñzer. Kúñzibo de, kúñza híba, bengó sára, bikec sára, kene diyum, koborot zai kúñzi dibo de ne? No. No bikec laibó, no bengó laibó, hé duror mazé bikec sára, bengó sára, di fare de zaga yián, Islami bengó, mosóit, modorasa. Modorasar mazé zodi one 1000 tiañ, 500 tiañ, tarálla zodi sodka goró, otometik bikec nombor sára de, bengór nombor sára, otometik foóñsibo. Zaga yián a, mor bazi ól, ó mor báiyain, e hotágan añára eddur buzí ma, añárar górot, somazot, bollokot, añára en gorí, fua eggúa háfes óiye, dóñr mela gorí. Hé, ma baf mara giyé, muc 7 moinna aní, dóro gorí zoma gorí baade beggúnoré hábai, beci boro kolot. One 7 moinna muc ainnó de bafolla, 3.5 lak tiañ hóros goijjó de, íin ziín hóros goijjó, yíanottún aró one eçáhottún 3500 tiañ zodi one bafor name sodka goittá, Húda ki kosom, 3.5 mon ziín hábaiyo maincóre, somaz tiyare, yáttun aró beci faidat táita. Dolil, "إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا من ثلاث." Añáttu guñça hádis córif ella cómoi nái, eddur buzái diyí onóre. Góror mazé onór zibá muc zóraiyó, muciba háibolla one hámaká biyaire gucthíre dawot diba. Talto bái, talto bóin, halato bái, halato bóin, iín beggún zoma óibo. Aibá de ezzonor ezzone lof faibó. Moot otát de melar mazé manúic beggún lof fa. Gofa en uçá uiththé, "Ó babi re, hoçé gili de tui etodin?" En hoói, en mikká giyói. Ei ítararé beggúnoré estema goijjé dé, odor mazé dola goijjé dé hone? Mucé. Hone? Muc háito noní aiccé dé? Mucé, muciba ainné dé bafolla. Muc ainné dé bafolla, mucé abbar ítararé ainné. Héen ódde óile bafolla zibá muc ainné, mucé abbar ítararé ainné, ítara ziín guná goijjé, híin beggún guná híin añáttun, onottun, beggúnottun, zara zara yíanor modotgár asé, híin beggúnor uore foribó. Te yá bafor koboror maá sóab de feçaibó dé náki guná di feçaibó dé? Hái, hái, hái. Cúde namman faibolla. Onor zodi 7 moinna muc zóraileyó, yían hazor no óibo. Bolke yíanor mazé ki hoibó? Hóde beça aññí fuk kuilla dé, añáre dawot no de dé. Ar zone hoibó dé, "Ó bái, fisóttu beesot foijjí dé, fisóttu ebbere hóro hodin loi, alo gula hodin loi, hái sero modde beça." Cukuriya adai goijjé né hono? No goré. No goré, ebbar alhamdu udda no hoó. Bolke one guñça muc zodi endilla kuri ekcóttu aní hábaileyó, onor somaz tiyare, kemp tiyare hono hábai no faribá. Onor 7 moinna muciba, bekar. Yían honnánor zagat bekar mani ebbe bekar zaibói dé no. Yíanottún aró eçáhottún 3500, 3.5 lakor mukabolat, one zodi bafor name sodka goritá, modorasar mazé kitab lager, modorasar mazé sáni lager, modorasar muderres ólor beton nái, fua ólor kitab nái, iínor zodi aññí bebostá gorí ditam, e yían asól, yían zaito dé, yían ebbar zaito dé no, kiyamot aiyé fán zat táibo hoddé, alhamdulillah. Kiyá? Onottún bát hái, onottún, onor thiañ loiyóre kitab loi fonná fori, íbayé ar ekzonoré foraibó, íbayé ar ekzonoré foraibó, íbayé ar ekzonoré foraibó. Zaite zaite silsila kiyamot foijjonto táibo. Zetodin táibo, totodin onor koborot, onor maa bafor koborot zati táibo, alhamdulillah. Ehótalla acá gorómor, somazor bollokor zedún jowan ól asó, somazor bollokor zedúggun murubbi ól asó, maa boinain ól asó, fottek zonor hañsé ei modorása yían añárar akérotor gari, añárattún gari yíanoré nizottú sola loi za foribó. Yían añáralla akérotor ekkán óile rasta bonibó, jonnotot zaibar sobob, óile jahannamot zaibar sobob bonibó. Añára beggúnore yián akérator gari hísabe estemal gorí beggúnore jonnotot zaibálla sobob banai, saman banai zaibálla beggúnore toufik nosib formó. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.